Chin thuthang rak thlirtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin thuthang in cibai kan lo buk. Tuihni July ni 25, Zarhte ni zanlam thuthang lal pawl phuannak kan nei ding i, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu hlan i nunphung ro thil umnak Pakhan nge khua cu ralhrang in a urkang. Yaw, Mindat le Kanpalet peng pawl ah ralhrang in jet fighter hmangin nitin bom a thlak. Rakhine ramṭhen Tanṭuai khuapi ah ralhrang in nihnih rori a zawm in bom a thlak i, naupai telin mipi mi pathum an thi i, nauhak pahnih telin mi 21 in hriamhma an tuar. Mandalay khuapi Millionaire dawr i meithal kap in sui pawl laksaktu damiah paruk an kai. France le Spain ram pawl ah ram meikang ruangah mipi ting telin hmun himnak ah an pan ti pawl an si ding. Hlan i nunphung ro thil umnak Pakhan nge khua cu ralhrang in a urkang. Hlan nunphung hlawn thil pawl umnak Magui ramṭhen Chauk peng Pakhan nge ti theihhlawh zetmi Pakan nge khua cu ralhrang in luhcilh in an urkang thu Magui ramṭhen mipi kilhimtu pawl kom Magui Pakahphah cun thu an suah. Tuihni July ni 25 zing nazi 8:19 ihsin thawkin Iyawari tipi kap tluan i ummi Pakhan nge khua cu hmun li ṭhen in an urkang thu theih a si. Pakhan nge khua hi inn khi 200 lenglo an um i, mipum 1,000 lenglo umnak khua pakhat a si. Tualsungmi pawl cu ziangtin an um rero, an him maw him lo ti cu tu ahcun kan thei fiang hrih lo, tiin Magui Pakahphah cun a sim. Pakhan nge ti i theihhlawh zetmi Pakan nge khua cu Kawlram thuanthu le nunphung lam thlir ahcun a hmaisa bik Kawlram ti i an rel tam bikmi Pakan khuapi thawn nunphung lamah thuanthu neimi an si. Thuanthu roling neimi khua a si ruangah tu khalah khua sungah an kilkhawimi purang pawl le hlan innpi pawl a zate in 81 a um thu theih a si. Hi purang pawl le hlan innpi pawl i a sunglam pawl hi Pakan san la i an kutthiamnak pawl hmuh ding a um i, a lenglam hi Ngiauyan san, Enwah san, Kongbong san i kutthiam pawl hmuh a theih a si, tiin Magui ramṭhen i Pakahphah pawl cun thu an suah a si. Yaw, Mindat le Kanpalet peng pawl ah ralhrang in jet fighter hmangin nitin bom a thlak. Yaw, Mindat le Kanpalet peng pawl ah nitin in ralhrang in jet fighter hmangin bom a thlak ringring ruangah mipi pawl hmunkhat ah a bur in umkhawm lo dingin CPU, CPA i General Secretary Salai Yaw Mang cun a forhfial thu theih a si. Mizan July ni 24 zinglam ah Chin ramkulh thlanglam Mindat peng ah vanzam in a hel kual reromi hi veihra lenglo a si thu le jet fighter Y-12 thawm nan theih ve ten hmun himnak ah pan cih ding, miburpi in pumkhawm lo ding le bike le motor pawl cu a retnak hmun a khuh ummi retnak ah ret dingin forhfialnak a nei a si. Mizan zinglam ah bom a thlak ding vek rori in sak le thlang ah a zam kual rero hi veihra lenglo a si ding. Jet fighter thawm kan theih ṭheh man hlan ah Y-12 vanzam a zam hel kual cih lala, mibur um lo ding le bike le motor retnak khal siseh, hnipuan zarmi khal siseh, ralring uh, a khuh ummi inn ah lawng bike le motor ret thei sehla a ṭha. A cang thei ahcun kan kedam pawl hmanh inn sungah ret thluh in thawmvang nei lo ten um thei cun a ṭha sinsin, tiin CPU, CPA General Secretary Salai Yaw Mang cun forhfialnak a nei a si. Mizan zing nazi 9:30 ah Nipiro ihsin razam sotu jet fighter pakhat in Mindat khuapi i kiangkap pawl ah veikhat bom a thlak i minit 5 rei hnu ah veikhat a thlak sal bet. Cun nazi 9:36 ah Tada U ihsin a razam somi jet fighter pakhat in veikhat bom a thlak lala. Cu ṭheh ah nazi 9:42 ah veikhat a thlak bet i nazi 9:47 ah veikhat a thlak sal lala i cutin a zate bom a thlakmi hi bom 300 lenglo a thlak thu theih a si. Cu ṭheh ah Magui ihsin razam somi jet fighter pakhat in nazi 9:49 ah veikhat, nazi 9:53 ah veikhat, pawng 300 ritmi bom pahnih tete in veihra a thlak. Cutin a zate a thlakmi hi bom 20 hrawng a thlak thu theih a si. Cu lawng a si hrih lo, zinglam nazi 10 ihsin nazi 11:15 tiang Meiktila ihsin razam somi Y-12 vanzam thawn Mindat peng hmun pakhat ah bom pali kop, bom pasarih kop le bom 10 kopmi bom pawl thawn veihra lenglo a thlak i a zate bom 50 lenglo a thlak thu theih a si. Cu ṭheh ah Tada U ihsin razam somi Y-12 vanzam thawn Mindat khuapi kiangkap pawl ah bom panga kopmi le bom pasarih kopmi pawl a hmang i veikua lenglo a thlak. Cutin bom 40 lenglo a thlak lala thu theih a si. Cu lawng si loin Saw peng i thlanglam hmun hnih ah veihnih bom a thlak bet thu khal theih a si. Curuangah mizan July ni 24 nikhat sungah Mindat peng sung lawngah bom 100 lenglo a thlak ih hleiah hriamhraipi pawl le drone pawl hmangin a kah rero thu tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. July ni 23 zan nazi 8:35 ah Saw peng ih hmun pakhat ah Nipiro ihsin razam sotu jet fighter in pawng 300 ritmi bom pahnih a thlak ih, zanlam nazi 8:45 hrawngin nazi 9:35 tiang ralthuam phurhnak L410E20 pakhat thawn minit 50 hrawng a hel kual rero hnuah bom 50 lenglo a thlak thu theih a si. Ṭhianlin pengah Nipiro le Tada U ihsin razam somi jet fighter pali cu ram hal in an zam kual rero. Curuangah mipi ralkap pawl in Yaw peng ih mipi pawl hnenah ralringte umin a ṭul lo cun leng suak vak lo dingah forhfialnak an nei thu theih a si. Rakhine ramṭhen Tanṭuai khuapi ah ralhrang in nihnih rori a zawmin bom a thlak ih naupai telin mipi pathum an thi ih nauhak pahnih telin mi 21 in hriamhma an tuar. Rakhine ramṭhen Tanṭuai pengah ralhrang in July ni 23 le ni 24 nihnih rori in vanzam thawn tlawng inn pawl, phungki tlawng pawl le umnak inn pawl bom a thlak ih naupai telin mipi pathum an thi ih kum 10 hnuai nauhak pahnih telin mi 21 in hriamhma an tuar thu AA cun mizan July ni 24 ah thu an suah. July ni 23 ah ralhrang in Tanṭuai peng Ngapali khuapi ih Jitto le Linta veng pawl ah vanzam thawn bom a thlak ih, July ni 24 mizan khalah Tanṭuai khuapi sung um mipi umnak inn pawl ah sun nazi 12 le minit 20 in simlam nazi 3 le minit 40 tiang jet fighter thawn bomb a thlak rero thu theih a si. Mizan July ni 24 zing nazi 12 le minit 20 hrawngah ralhrang in jet fighter pakhat thawn Thandwe khuapi ih Ahmat Khuan veng Shuiyi rawldawr kiangkap ah bomb a thlak ih mipi pasarih in hriamhma nasa zet in an tuar ih umnak inn pathum a siatsuah thu theih a si. A cuih ni thotho sun nazi 11 le minit 20 hrawngah ralhrang in jet fighter thawn Shuiyi rawldawr kiangkap thotho ah bomb a thlak ih a kiang ih bike thawn tlawng feh rerotu tlawngta pakhat cu bomb in a thlak ngah ruangah a hmun ah a thi cih. Cu lawng si loin a kiang ih um tualsungmi mi pakhat khal a thi ih mipi 10 lenglo in hriamhma an tuar thu theih a si. A cuih ni thotho sun nazi 3 le minit 40 hrawngah Thandwe khuapi Ahmat 8 veng Yaungchi U khua sungih Tisa Yaungchi U phungki tlawng le cazirnak tlawnginn kiangkap ah ralhrang in jet fighter pakhat thawn bomb pahnih a thlak. Bomb a thlakmi hi Tisa Yaungchi U phungki tlawng sung le tlawnginn kiang ih U Maung Li ih inn sungah a tlak ruangah naupai mi nu Thuza cu bomb puak ṭekmi in a ngah ih a umhmun ah a thi cih. Cun kum 10 hnuai nauhak pahnih telin tualsungmi mi pali in hriamhma an tuar ih phungki tlawng le tlawnginn a pahnih in a siatsuah thu AA cun thu an suah. Ralhrang in ni 2 rori a zom in bomb a thlak ruangah Thandwe khuapi ah naupai nu pakhat telin tualsungmi mi pathum an thi ih nauhak kum 10 hnuai pahnih telin tualsungmi mi 21 in hriamhma an tuar hleiah phungki tlawng le cazirnak tlawnginn pawl a siatsuah thu theih a si. Mandalay khuapi Millionaire dawr ah meithal kap in sui pawl laksaktu damiah paruk an kai ngah. Mandalay khuapi Chanmyathazi ih Millionaire dawr ah meithal kap in an zuar reromi sui pawl laksaktu damiah paruk an kai zo ih cumi mi paruk sungin a tam sawn hi Min Aung Hlaing ih zalen peknak in an suahmi mithat case, rukruk case le damiah case pawl thawn thawnginn ihsin suak pek pawl an si thu anmah kaitu Mandalay palik pawl ih thusuahmi in theih a si. A liamciami July ni 20 simlam ah bike pathum thawn phurawmi mi paruk sungin pakhat in meithal a kap puak ih mi pathum in dawr sungah an lut cih. Sui zuarmi pawl rehnak thlalang cu an kengmi hreitlung thawn tikuai in a sung ih sui pawl an lak ṭheh ah an tlan suak lan thu theih a si. Damiah pawl in ciat ting 5,000 le ting 500 le ting 20 manmi sui ṭhi 94, ciat ting 1,000 le ting 30 le ting 5 manmi hand chain 46 le ting 400 manmi sui faute 17, a zate in sui cuai 1 lenglo ciat ting 6,000 le ting 900 le ting 50 le ting 5 man an lak thu theih a si. Hi damiah pawl thil an laksak hnuah Mandalay ramṭhen ih palik pawl in an zingzoi ih rei lo tiah damiah mi paruk cu an hawl hmusuak thei a si. An kaihmi mi paruk pawl cu Ṭheh Wei Caw, Aung Caw, Kaung Khan Caw, Shaing Ku, Aung Su Wan le Teng Min pawl an si thu theih a si. An kaihmi pawl hnen ihsin sui suang khalmi tum li, sui hand chain pahnih le Redmi phone pahnih, NRC card, driver license le a dang thilri pawl an kaihter thu le a tangmi sui pawl an hawl suak rero lai thu theih a si. Tufang ahcun Mandalay an kaihmi mi panga cu palik zungah cekfelnak an nei rero lai a si ih, a dang pakhat a simi Teng Min hi Pagu ramṭhen ihsin an kaih ngah ruangah Mandalay ah an kuat thu theih a si. France le Spain ram pawlah ram meikang ruangah mipi ting tel in hmun himnak ah an pan. France le Spain ram pawlah ram meikang ruangah mipi ting 2 leng loin emergency in hmun himnak ah an ṭhawn thu theih a si. Mizan July ni 24 ah France ram ih thuneitu pawl cun Bordeaux khuapi sehvel ih umtu mipi 60,000 hrawng cu umnak hmun ṭhawn dingin thu an pek thu theih a si. Tu ahcun France ram le a ram hnen Spain ram ih mipi 220,000 leng loin umnak hmun an ṭhawn zo a si. France ram nitlaknak lam ih thlanglam Gironde le Landes hmun pawlah mipi ting 2 hrawng an ṭhawn thu theih a si. France ram ahcun President Emmanuel Macron cun ram meikang timittu meithat pawl le runsuak hna a ṭuantu pawl lawngin an neh lo ruangah rampi ralkap pawl khal in meithat bawm dingin thu a pek thu theih a si. Spain ram ih thuthangca pawlah ram meikangmi hi a mak tukmi le a nasa tukmi meisa dinhmun double XL a si tiin an tarlang. Mizan July ni 24 ahcun Bordeaux khuapi kiangih khuapi fate pali ih umtu mipi pawl cu hmun dang ṭhawn dingin an fial a si. Gironde meikang in inn 80 lenglo a siatsuah zo thu khal theih a si. Spain ram khalah Madrid khuapi kiangih a kangmi kangmei pathum cu kangmei pakhat ah a kom ih kangmei a nasat thu theih a si. Spain acozah cun emergency in thusuah a tuah ih mipi 6,000 lenglo cu manhmawh zetin hmun dangah ṭhawn dingah le a dang 40,000 pawl cu inn sungah um ring dingah a forhfial a si. Spain ram Prime Minister Pedro Sanchez in tuihni July ni 25 ah kangmei timittu hruaitu pawl ka tong ding. A thawk ihsin hi meikang hi ṭih a nung ruangah mipi pawl in hruaitu pawl ih thu ngai in thlun ding an tuahmi pawl a cang thei bikin thlun le tuah dingah Prime Minister cun a forhfial a si. Nikhua a sat tuk ruangah Spain le France telin Europe ram ṭhenkhat pawlah ram a kang thu theih a si. Ram a kangnak hmun pawlah meithattu le runsuak hna a ṭuantu pawl in vanzam le helicopter pawl hmangin an runsuak rero thu Europe Union EU cun a tarlang a si. Tuihni July ni 25 Zarhte ni thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tiang in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi tuk. Thaizing hi colh ni a si vekin thuthang phuan khal kan cawl ding ih hmaizarh tlawngkai nikhat July ni 27 ah kan tong aw sal ding a si. Nan zate ni hmang nuam uh le.